Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациа-дырраҭара Амшеикәшара. Хәлыбзиақәа! Уажәы иааркьаҿны уаха ҳзызаадгыло. Даҽа аамҭанык еиԥшымкәа аҵаратә процесс асанитартә нормақәа ирықәшәо имҩаԥгатәуп. Амҿымаҭәахә аус адызуло анаплакқәа икарыжьуа ацәыцәоуп Аҟәа амшын иҿықәнажьло ҳәа асоциалтә еимадарақәа рҿы иркьыԥхьуа аиаша акырӡа иацәыхароуп. Нанҳәамза 31 рзы ашьапылампыл азы ачемпионат аҩбатәи аетап аатит. Уи иалахәу акомандақәа рыӡбахә ҳәоуп. Ишаԥу еиԥш, цәыббра аказы ҳтәылаҿы аҵаратә процесс хацыркхоит. Уи ишьақәыргылоу асанитартә нормақәа инарықәыршәаны еиҿкаазароуп. Аҟәа ақалақь ашколқәа аҵаратә процесс рыҽшазыҟарҵаз иазкуп ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы актәи акласс ахь 74-ҩык ахәыҷқәа рарзаҳалқәа рыдыркылеит, урҭ х-класскны ишахоит. Цәыббра аказы аныҳәатә цәаҳәа актәи 11-тәи аклассқәа алархәны имҩаԥгахоит. Ари ашкол аҿы аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, убри аҟнытә ашкол хәыҷқәа рҵара ҩ-сменак рыла ишахоит. Афбатәи, абжьбатәи, аабатәи аклассқәа аҩбатәи амшԥҵәахьы аҵара иааиуеит, егьырҭ аклассқәа зегьы актәи амшԥҵәахьы, асааҭ жәба рыбжа инаркны аурокқәа ҳрылагоит. Ҳаԥхьаҟа иҟало ҳаздырӡом, ҳара еилаҳкаауеит ари ашықәсгьы ишымариамхо, иҟалап иаҳагьы иуадаҩхаргьы. Убри азыҳәан, зны атематикатә план иара ҳпрограмма ахы инаркны аҵыхәанӡа уигьы шьақәгылоуп хазы. Хазы ҳаиҭахәаԥшуеит, иахьынӡа алшо, еидуҵар, иаҳа иуркьаҿыр иҟало абарҭ ихымԥадатәиу аматериалқәа, убырҭгьы аиҭахәаԥшра иаҿуп ҳарҵаҩцәа. Ҳәарас иаҭахузеи, иҟалап зынӡа ашықәс ҳара ҳацәшәоит, аха иманшәаланы имҩаԥысыр, иҟалап ҵыԥх еиԥш акырынтә акарантин ахь ацара ҳақәшәаргьы, асгьы ҳазхиазароуп, егьысгьы ҳазхиазароуп. Ари ашкол аҿы 800-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа адыррақәа дырҳалоит, акоронавирустә ҿкы аламырҵәаразы аиҵбыратәи аиҳабыратәи аклассқәа ашкол ахь рыҩналарҭақәа хазхоит. Иахьазы ҳазхиоуп ҳара, иара ашкол ахыбра актәи еихагыла, аҩбатәи еихагыла, ахԥатәи еихагылаҿы икнаҳауп санитаизерқәа, уа ахәыҷқәа нас адәахьынтә иааиуа рнапы нарыцқьаны иҩналар ҟалоит. Иара убысгьы акласс уадацыԥхьаӡа уахьыныҩнало аҭыԥ азыԥҵәоуп, иқәгылоуп аӡыцқьа, иқәгылоуп антисептик. Насгьы ахәыҷы ишәыраҿы имазароуп иара ихатәы антисептик хәыҷгьы, анапрыцқьагақәа нацҵаны, ицәааку анапрыцқьагақәа нацҵаны, уи агәҽанызаара рыҭоуп аҭаацәа, иара ихатә ӡы иҩыза димыҳәо. Арҵаҩцәа ракәзар, акоронавирустә ҿкы зхызгахьоу 20-ҩык иреиҳауп, иҟоуп уи иаҿагылоу алаҵа ҟазҵахьоу. Ашкол адиректор лажәақәа рыла, араҟа 60 шықәса ирҭысхьоу арҵаҩцәа рацәаҩӡам. 60, 65 шықәса зхыҵуа арҵаҩцәа ааҩык рҟынӡа иҳамоуп. Авакцинақәа ҟазҵахьоу ауп урҭ рыбжьара. Зынӡа иааидкыланы ааҩык заҵәык роуп авакцина ҟазҵахьоу ҳашкол арҵаҩцәа. Авакцина иацәшәо дыҟоуп, мчыла ауаҩы идҵарагьы уигьы ииашаӡам ҳәа соуп, избан акәзар, ауаҩы мчыла идуҵоит, аха уара аҭакԥхықәра игәабзиара азыҳәан уара ухахьы иузгаӡом. Дасу иара аҭакԥхықәра ихахьы игароуп. Ари ашкол аҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа аформа рзаахәараҿы ауадаҩрақәа зԥыло аҭаацәа ацхыраара рырҭоит. Абар уажәшьҭа ԥшьышықәса инареиҳауп ашкол аҿы. Ҳара иҳамоуп, нас, абри ааӡаҩ, иҭылҵаауеит ашкол аҿы аҭаацәа зылшара маҷу аҭаацәараҿы, убырҭ ҳара ираҳҭоит асиа, шьақәҳаргылоит асиа, нас аҵара аминистррахь иҳашьҭуеит. Аҵара аминистрраҿы урҭ зауад иацәажәан аума сыздырам, аха ирзааргоит аформақәа есышықәса. Нас ахәыҷқәа ирзаҳшоит асиала. Сынтәа 22-ҩык ахәыҷқәа аформа роуран иҟоуп. Владимир Комаров ихьӡ зху Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аҿгьы акадр аҿы ишыжәбо еиԥш аҵара шықәса рҽазыҟарҵоит. Араҟа актәи акласс ахь сынтәа 70-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ршьаҿа еихыргоит. Аныҳәатә цәаҳәа ашҭаҿы имҩаԥаагоит, аха аныҳәатә цәаҳәа есымша еиԥш актәи инаркны 11-тәианӡа ракәымкәан, актәи 11-тәи аклассқәа рҿы аҵара зҵо аҵаҩцәа мацара роуп иҟало, избанзар, нас, хәыҷык аҽацәыхьчара аҭахуп азыҳәан. Егьырҭ зегьы, нас, еихшаны акласс уадақәа рҿы иныҩналоит, имҩаԥаагоит акласс сааҭқәа. Иахьазыҳәан аҵара шықәсы, нас, ҳазхиоуп, ҳагьазыԥшын, маҷк ҳгәы хыҭхыҭуагьы, аиҳабыра, нас, аҵара аминистрра аиҳабы ирыӡбоз азы ҳазыԥшын, ҳцо цәыббрамзак азыҳәан ҳамцо, нас, ахәыҷқәагьы, аҭаацәагьы, аха Нас зегь гәахәарыла иҳадаҳкылеит иаҳаҳаз ажәабжь, есымша еиԥш ныҳәамшоуп ахәыҷқәа зегьы рзыҳәан. Ичымазцәоу ахәыҷқәа ҳәа нас иахьазыҳәан аӡәгьы дҳамаӡам, арҵаҩцәагьы зегьы ргәы бзиоуп. 60 иҭысхьоу ҩыџьа-хҩык роуп иҳамоу аколлектив аҿы. Урҭгьы аӡәы нас ковид азыҳәан агәыр ҟалҵахьеит, даҽаӡәгьы нас иҟалҵозар акәхап иаарласны. Ари ашкол аҿы 780-ҩык рҿынӡа аҵаҩцәа аҵара рҵалоит, акоронавирус ҿкы аламырҵәаразы ишьақәыргылоу аԥҟарақәа инарықәыршәаны иахәҭоу амаҭәахәқәа рыла еиқәшәоуп. Ашкол ҳаныҩнало инаркны, ҳәарада, нас уи нас дасу иара ихы иара деиҷаҳароуп, иара дахәаԥшыроуп, аха ашкол аҿы ҳаныҩнало нахыс ашоура гәамҭакәа аӡәгьы дхәыҷума, дуума, аӡәгьы ҳаҩнарыжьлаӡом, лассы-лассы иара ҵыԥхтәи аҵара шықәс азыҳәангьы сынтәагьы ус иҳалаҳәоуп, асабрадақәа ҳҿамкәа аӡәгьы акласс уада аҩналара азингьы ҳамаӡам, ашкол аҿынгьы аҟазаара. Антисептикқәа зегьы иҳамоуп аклассқәа рҿы, нас ашкол ахадара аклассқәа рҿы класс цыԥхьаӡа иҳарҭеит. Иара ус ахәыҷқәагьы ирылаҳәоуп, аҭаацәагьы ирдыруеит, дасу нас ахәыҷқәагьы дара ирхатәны антисептикқәа еиқәшәаны иаарышьҭырц аҭаацәагьы. Ҷыҷыкәа Џьонуа ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ азы сынтәа аҵара апроцесс аҽазыҟаҵара зынӡагьы имариамызт. Иҟаз амш цәгьақәа раан ашкол иҩналаз аӡы ахҟьаԥҟьақәа иахьа уажәраанӡагьы аҵыхәтәанынӡа ирҽеиӡам. Аха ус шакәугьы, цәыббрак азы аҵара апроцесс аиҿкаара рҽахьырыгӡеит. Уи азы араҟа имаҷымкәа рыцқьаратә усурақәа мҩаԥган. Ашкол аколлектив, Аҟәа ақалақь ахадара, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра, ажәакала, зегьы рымчқәа еилаҵаны аҵара апроцесс ахацыркра иацхрааит. Нанҳәа 16 рзы иҟалаз аҭагылазаашьа, ҳактәи аихагыла зегьы аӡы ҩнан, аҳәынҵәа ҩнан, аха зегьы абра ҳаивагыланы абри актәи аихагыла зегьы ҳрыцқьеит, аспортзал ҳрыцқьеит. Уи ҳара, ҳәарада, ҳхала иаҳзыҟаҵарымызт, дара ҳмыцхраазҭгьы. Нас, убри инамаданы, аҵаҩцәа аҵара зҵоз актәи аихагылаҿы ҳара ҳҿы актәи класс инаркны аԥшьбатәи аҟынтәи ауп иахьа изҵоз актәи аихагылаҿы аҵара. Урҭ зегьы ихаҳгалеит аҩбатәи аихагылақәа рахь, аҩбатәи, ахԥатәи аихагылақәа рахь ҳхалеит, ахәыҷқәа зегьы ихаҳшеит, ауадақәа ҳархиеит, иахьагьы архиара иаҿуп. Уаҵәы ахәыҷқәа ҳадаҳкылартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Аныҳәа амш цәгьамхар, адәахьы иҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Ақәа аур, абра авестибиуль аҿы иҳархиарц ҳгәы иҭоуп, абра иҟаҳҵоит. Асанитартә нормақәа рықәныҟәаразы ихымԥадатәиу зегь рыла ҳаиқәшәоуп ҳәа азгәалҭоит ашкол адиректор, насгьы арҵаҩцәа алаҵа ишазыҟоу дазааҭгылеит. Иҳамоуп урҭ ҩызцәа арҵаҩцәа, 60 иахысхьоу арҵаҩцәа ҳамоуп, аха макьана вакцина ҟарымҵац, аҟаҵарагьы маҷк иазыҟаҵам макьана. Сара стәы хаҭала уҳәозар, сара иҟасҵоит, амза 2 рзы сануп, сцоит аҟаҵара. Агьырахь арҵаҩцәа иҟазҵахьоугь ыҟоуп. Зыӡбахә ҳамоу ашкол аҿы иааидкыланы 75-ҩык аҵаҩцәа ҭоуп. Актәи акласс ахь ацаразы хәҩык роуп иахьазы ашәҟәы иҭагало. Иазгәаҭатәуп ахԥатәи аихагылаҿы амш цәгьақәа раан аӡы шыҩнало. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иааиуа аҵара шықәс ҿыц ашкол хәыҷқәеи рҵаҩцәеи, иара убас аҭаацәеи ирыдиныҳәалеит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Цәыббра аказы атәыла аҵараиурҭақәа зегьы рҿы иазгәаҭахоит адырра амш. Зықьҩыла ахәыҷқәеи иара убас ақәыԥшцәеи аҵара нап адыркуеит. Аӡәырҩгьы раԥхьаӡа акәны ашкол ахь ршьаҿа еихыргоит. Ирабадыруеит раԥхьатәи рырҵаҩцәа. Ашкол аҿы аҵара шықәсқәа ари зегь реиҳа акрызҵазкуа, уздызхало, хашҭра зқәым аамҭоуп. Араҟоуп адыррақәа рышьаҭа ахы ахьакуа, аҟыбаҩқәа ахьааԥшуа. Сынтәатәи аҵара шықәс напы аҳаркуеит аҭагылазаашьа анымариам аамҭазы. Уи иадҳәалоуп аинфекциатә чымазара. Убри аҟнытә ахәыҷқәеи иара убас адуцәеи ргәабзиара ахьчаразы асанитартә нормақәа ӷәӷәала рықәныҟәара аҭахуп. Ҳара ари апроблема аҭыԥ ақәҵара ҳалшоит, аӡәи-аӡәи ҳзеибахьчар ҳәа азгәаҭоуп ҳтәыла аиҳабыра рхада иҟаиҵо адныҳәалараҿы. Нанҳәа 30 рзы Гәдоуҭатәи агоспиталь иаҭааит афирма Foresight Medical аҿынтә аспециалистцәа. Урҭ ирыԥсахит атомограф арентгентә хәҭа. Иара убас нанҳәа 31 рзы араҟа арҽеиратә усурақәа ирыцырҵеит зыӡбахә ҳҳәаз афирма егьырҭ аспециалистцәагьы. Урҭ игәарҭеит атомограф иааиԥмырҟьаӡакәа афымцамч азҭо амыруга. Аспециалистцәа ражәақәа рыла атомограф ахархәарахь ирыҭоуп. Афирма Foresight ахаҭарнакцәа излазгәарҭо ала, афымцамч аганахьала иҵегьы аусмҩаԥгатәқәа аҭахуп. Еиду Амилаҭқәа Реиҿкаараҿ иара апрограмма агуманитартә цхыраара ҟанаҵеит аковид чымазараҿ иара алзмыршо ахыхьчагақәа рганахьала. Уажәтәи ацхыраара иаҵанакит ахыхьчагатә маҭәақәа, амедицинатә усбарҭақәа рзы амаҭәарқәа. Ари ацхыраара ҟаҵоуп Гәдоуҭатәи агоспитали, аковид азы амбулатортә центри, Галтәи араионтә хәышәтәырҭеи, Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭеи иҟарҵаз аҳәарала. Сегодня, 31 августа 2021 года, ПРООН и Европейский Союз осуществовали поставку необходимого груза в медицинских учреждениях. В связи с кризисом COVID-19 и в ответ на недавний рост случаев COVID-19 сегодняшняя поставка включает 200 защитных костюмов по биологической безопасности, еще 1600 одноразовых медицинских халатов, несколько тысяч бахил, головных уборов, больше 800 литров средства для дезинфекции, А ещё 50 литров жидкого мыла, 60 пульсоксиметров. Поставка предоставлена на основании запроса и требования нескольких больниц в Абхазии. Поставка груза была организована ПРООН через совместный механизм Евросоюза и ПРООН по координации диалога. И мы надеемся, что этот груз поможет ответить на требования, которые мы получили от больниц и амбулаторий в Абхазии. Асоциалтә ҳақәа рҿы Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы аус адызуло анаплакқәа рыцрыцқәа ықәнажьуеит ҳәа ирнырҵо аинформациа акырӡа аиаша иацәыхароуп, иҳәеит Аԥсуа телехәаԥшра аинтервиу азҭаз аекологиа азы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Чҭанаа. Иара иажәақәа рыла, шьыжьнаҵы аҳҭнықалақь иахьаҵанакуа амшын ҭаларҭақәа зегьы ирҭааит аинспекторцәа. Аха ус еиԥш иҟоу агәам ахьҿықәнажьлаз ҳәа акагьы рылаԥш иҵамшәеит. Спасибо им за это. Очевидно, саргьы ҭелла иасны исарҳәеит, Синоп акәша-мыкәша апляжқәа рҿы аума гәамсам ықәжьуп, амшын иаанагеит, ҽыкәабашьа амам, егьи, абас. Нас ари ас акәзар, инеины игәаҭатәуп, сара аинспекторцәа рнапы ианысҵеит, уажәгьы абри аҟәара иавоуп, агәаҭара иаҿуп. Аха ҳара конкретно ҳахьааиз аҽыкәабарҭа ҭыԥ аҿы саргьы сналс-аалсны избеит, амшын аҟәараҿы снеит, ацәыцҳан акгьы ықәԥсаны исымбеит. Аха иаҳбаз уиоуп, аха амҿыхә, амахә, амҿы ибаахьоу, еилабаахьоу, зҳәаз еиԥш, абри амш цәгьақәа аныҟаз, илбааргаз хымԥада амшын иаман, аха амшын хәыҷ-хәыҷы аҽарыцқьеит, уи иара ҟазшьас иамоуп азы, арҭ амшын аҟәара иқәнажьлеит. Аҟәара иқәнажьларазгьы уа иқәӡам, ишаҳбо еиԥш, еизганы ҭыԥқәак рыҭаны абас ишьҭоуп. Уи ианагаӡом хымԥада, иахәҭам агәамсам амшын ахь инеиӡом ҳәа, хымԥада инеиуеит, аха ҳара ҳаззааиз аус азы иахьа иҟаӡам. Иҟоу, аха амҿыхә, аӡы иаанагаз, ари аекологиа аԥырхага анаҭаӡом, еизганы ишьҭоуп ҭыԥк аҿы. Ашықәс ҳааҭалазар, Риҵатәи амилаҭтә ҳәарԥсарра иаҭаахьоу рхыԥхьаӡара 501 132 рҿынӡа инаӡоит. Афон ҿыцтәи аҳаԥы 309 886-ҩык рҿынӡа. Риҵатәи амилаҭ парк иаланагалеит 167 миллиони 800 нызқь мааҭ. Афон ҿыцтәи аҳаԥы акәзар, 154 миллиони 600 нызқь мааҭ. Еиҿырԥшрак аҳасабала иуҳәозар, 2019 шықәса рзы Риҵатәи амилаҭ парк иаҭааит 281 нызқь инареиҳаны, иаланагалеит 91 миллион мааҭ. 2020 шықәсазы 108 нызқьҩык рҿынӡа, иаланагалеит 36 миллион мааҭ. Афон ҿыцтәи аҳаԥы акәзар, 2019 шықәса рзы нанҳәамзанӡа иаҭааит 190 142-ҩык. Иарҳаз аԥара 94 миллиони 600 нызқь мааҭ артәеит. 2020 шықәса рзы акәзар, апандемиа иахҟьаны атуристтә аамҭа кьаҿхеит, аԥсшьацәагьы рхыԥхьаӡара еиҳа еиҵахеит. Убри аҟнытә аҳаԥы иаҭааит 44 нызқьи 500-ҩык рҿынӡа. Ԥараны иаланагалеит 22 миллион мааҭ. Адыгаа рымҩаҿы иҟоу аблокқәа ахьыҟарҵо ауасҭарҭаҟны аусуҩ аиқәыршьшьагатә цәаҳәа даҿанагалеит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра апресс-маҵзура. Аҭыԥ ахь инеит ареспублика аиқәырхаратә усбарҭа аусзуҩцәа. Ааха зауз актәи ацхыраара иҭаны ареспубликатә хәышәтәырҭахь днаргеит. Официалла амшынҭаларатә сезон ҳтәылаҿы ихыркәшахоит цәыббрамза 28 рзы. Ас еиԥш аӡбамҭа рыдыркылеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра зышәага маҷу аӷбақәа аҳәынҭқарратә инспекциа, аекологиатә усбарҭеи иара убас араионқәа рхадацәеи. Уи зыхҟьаз ԥсабаратә цәырҵроуп, иаҳҳәап, амшынӡы аԥхарра алаҟәреи лассы-лассы иҟало ацәқәырԥақәеи ирыцу ашәарҭареи ауп. Цәыббра 28 инаркны амшын аҟәара иахьаҵанакуа аиқәырхаҩцәа русура аанкылахоит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра зышәага маҷу аӷбақәа аҳәынҭқарратә инспекциа аусзуҩцәа ауааԥсыра даҽазныкгьы ргәы рҽанырҵоит, аӡаҿы аҽыкәабараан иарбоу аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Нанҳәамза 31 рзы ашьапылампыл азы ачемпионат аҩбатәи аетап аатит. Аԥсны ашьапылампылтә федерациа апрезидент Арашь Ҳагба иажәақәа рыла, аиҿкааҩцәа аԥкрақәа инарымаданы иарбоу аԥҟаррақәа ирықәныҟәоит. Иааидкыланы ачемпионат иалахәу акомандақәа рыҩаӡара ҳаракуп, иҟоуп раԥхьаӡа акәны зхы алазырхәуагьы. Ажәеизатәи атур иалагоит Аҟәатәи астадион «Динамо» аҿы. Еицыхәмаруеит Аҟәатәи акоманда «Динамои» Тҟәарчалтәи «Шахтиори». Уи иалагоит 17 сааҭ рзы. Ашьапылампыл абзиабаҩцәа ирымоуп алшара ишиашоу ицо аефир абара Аԥсуа телехәаԥшрала. Иара убас цәыббрамза 1 азы еиԥылоит акомандақәа «Афони» «Риҵеи», цәыббрамза 2 рзы «Гагреи» «Нарҭи», цәыббрамза 3 рзы «Саӡи» «Самырзаҟани». Ахәмаррақәа зегьы ирылагоит 17 сааҭ рзы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳаугәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, цәыббрамза 1 азы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ахәылбыҽха ақәа леиуеит, уахынла 19–24, ҽынла 24–29 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.